Чехка майра кӀентий, лай, лай, ла, ла. Дай мехка силар да гӀофта, лай, лай, ла, ла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Массо махкой, марша догӀийла, кхи цхьа рогӀера хӀара вай лекци дӀагӀур ю вай. ТӀаккха хӀокху лекцина цӀе догӀун билгалйоккхур ю ас иза. Пачхьалкх дерриг къоман хьакъ ду аьлла. Иштта билгалйоккхур ю аса, оцу чохь вай дуьйцун долчуьнга хьаьжжина. Кхин хӀокхул хьалхарчу шина лекцешкахь конституци йийцира вай. ТӀаккха и конституци, и хӀунда лоцуш ю вай тӀе? И билгалъяьккхина, цу тӀера хьан хӀунда деш ду вай хьукмаш аьлла, хаттар кхолло. Цхьа далахь а вай дуьйцуш, вай билгалдаьккхира кхул хьалхарчу лекцешкахь, цхьа далахь вай дуьйцуш дерг пачхьалкх гӀуллакх далахь. Пачхьалкх урхаллехь болу нах балахь буьйцуш, царна юкъара юкъаметтигаш, цуьнций бен листиш ца хилар. ТӀаккха билггал хӀинца вай къам къам ма дуй, билггал йолу и Ичкери пачхьалкх хьалаьцна, цуьнан конституцица, и пачхьалкх хьалаьцча дуй, и хьалоцийна ма дац, и конституци цига тӀетийжар хӀун бахьана ду, и Ичкери тӀетийжар хӀун бахьана ду аьлла, и хаттар кхолло. Значит, вай истори догӀна, имамат хилла, вай Горская республика хилла, Узум-Хьаьжин эмират хилла, тӀаккха хӀинца Кавказ эмират ю аьлла, иштта иза хилла вай догӀна. Царна юкъара хьаяьккхина, и Ичкери хӀунда юьйцу аш, цуьнан конституцина тӀе хӀунда тийжа шу аьлла, и тайпа хаттар кхолло. Цхьа далахь а вайн билгалдаккха луур ду, хӀокхул хьалха хабарехь вай хьаха ма-дарра, къам цуьнан оцу къоман чу йогӀуш дуккха тобанаш хуьлу. Тайпанаш ду, вирдаш ду, тӀаккха шайн профессиональный интересаш йолу тобанаш ю. Оцу массо а тобанийн шайн цхьа низам, гӀазкхийн маттахь аьлча, шайн цхьа устав гӀуллакх. Вирд вежарий ду, хьуна, церан шайн цхьа низам ду. ТӀаккха тайпана юкъахь а лелаш вай къоман шайн цхьа низам ду. Куьпахь лелаш цхьа шен низам ду. ТӀаккха профессиональный тобанашкахь а лелаш шайн профессиональный тобанан низамаш ду. И дерриг низамаш, уьш оцу хӀора шен-шен тобанан бен догӀуш дац уьш дохьуна. Тахана, масалан, вай цхьа Ичкери юха а теттина, вай цунна реза дац аьлла, цхьана тобано, цхьа нах гулбелла, тхайна чӀогӀа лакхара хьекъал, кхетам кхиъна тхан аьлла, цхьа хӀума доккху, иза оцу тобанийн хӀума хила лаьттар долуш ду иза дохьуна. Мел йоккха и тоба елахь, мел шуьйра и тоба елахь. Цундела хӀокху хӀинца йоьшуш йолчу лекцин цӀарна тӀедоьрзу вай юха, иза пачхьалкх, иза дерриг къоман хьакъ хилар. Цхьана тобано шена цхьа хетарш юкъа а дехкина, цхьа низам а кхоьллина, цхьа хӀума дарх а, кхечу тобане, оцу къоман юкъа догӀуш долу хьашташ эшош ду цу тобано. Цундела оцу вай дерриг а къомо ша маьрша даьллачу заман чохь, ша оцу оьрсийн догӀуна олаллин кӀелара ара ма яьлла, цхьаьна а кхетта, сацам хилла, динан къоман, динан къоман кхоллам и болу дела, оцу къомо кхоьллина пачхьалкх йолу дела, вай цу юкъара тахана цхьа хӀума ваьш дола а дина, муьлххачу тобано дича, оцу къомана къола деш хуьлу вай. Оцу къоман кхелачу тобанийн хӀума эшош деш хуьлу вай. Иза церан хьакъ эшнар ду, иза къематдийнахь церан хьокъехь хилар ду дохьуна. Цундела юха вай къам маьрша а даьлла, юха сацам бан йиш хиллалца, вайна тӀетовжа, къам маьрша долчу хенахь цо кхоьллина пачхьалкхий, цара юкъе диллина долу барт, къоман низам, и конституци бен вайна ца дуьсу. Иза вайна билгалдаккха лиира дохьуна, хӀокху хабарехь рогӀера. ХӀунда аьлча, оцу и конституци хӀунда оьшу дийцира вай, хӀара и конституци йолу пачхьалкх хӀунда оьшу дийци вай, оцу шина хӀуманах гӀоьртина хир ду хӀокхул тӀаьхьа вай дуьйцун долуш. Иза чӀогӀа маьӀне долу дела, иза иштта билгалдаккха дийзи вай. ТӀаккха тахана вай ма-аллара, хӀара курс, хӀара практический курс ю хӀара, вайн тӀейогӀун долчу ханна цхьана хӀуманна пайденна хир йолуш, кхетамаш луш курс хир ду-кх вай. Пачхьалкх иза вайна хаа декхар ду, дерриг къоман хьакъ хиларе терра, шеца кхин цхьа конкуренци ловш хӀума яц и пачхьалкх. Масалан, бакъо яц Ӏедалехь пачхьалкх силовой структура йоцуш, кхин силовой структура хила бакъо яц тахана. Иза оцу Ӏедалца конкурировать дар ду иза, тӀаккха уже цо къам доькъун ду иза. Тахана, масала, цхьана къоман юкъахь барт хиллехь, цхьана зуламан тӀехь таӀзар дан билгалъяьккхина тахана цхьа ницкъаллин структура елахь, цунна альтернативный, конкурентный кхин цхьаъ ялахь, цунах анархи хир ю, къовсам хир бу цунах. ТӀаккха цунах пачхьалкх ца хуьлу, тӀаккха къам шин декъе декъаделла хуьлу. И санна, силовой элементал кхин а маьӀне, кхин а ладаме ду ша пачхьалкх урхалла, иза цигахь конкуренци ца хилар. Иза цхьанний пачхьалкхо шеца йолу политический конкуренци йолу тоба ловш яц. И бохург дац, оц пачхьалкх урхаллин кепа юккъехь, оц правительство юккъехь шен правительствона, шен урхаллина дакъош хила йиш яц бохург дац иза. И дакъош ма дан дезаш ду шаьш пачхьалкхо, къомо лара а лерина. ХӀунда деш ду уьш? Цаьрга вовшах ду, вана контроль яйта, вовшах тӀе Ӏуьнар ло дайта. Шен цхьана тобанан лаамийн хӀума ца дерзадайта мелхо. Иштта цхьана тобанан лаамийн ца дерзадойтуш, и хиларе терра, хӀоьттина дела, и многоступенчатый, сложный оц механизм юкъахь цунна конкурирующий кхин цхьа Ӏедал хӀоттийта йиш яц дохьуна. Цундела тахана ша хӀокху къоман пачхьалкх векалш ду аьлла, шаьш Ӏедал ду аьлла, цхьа нах балахь, цара иза дерриг а къоман хьакъ кхочушдан дезаш бу уьш. Амма царна юккъехь кхин цхьа а балахь нах, тхо а ду Ӏедал бохуш, кхин кхоалгӀа а балахь, тӀаккха цара оцу къоман хьакъ эшош ду цара. Доькъуш ду, эшош ду. Иза оцу къоман хьакъал дахар ду иза, цхьанний Ӏедало ловр доцуш хӀума а ду иза. ТӀаккха оцу кхетам тӀера хьа вайн тӀейогӀу лекцешкахь вай кхин а дийца хабар хир ду, шуна ладогӀарна Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.